دكتور عزيز إبراهيم، حديث بلغة الأم. دقيقة واحدة لو سمحت. بسم الله، باسم الوطن، باسم القوميات السودانية واللسانيات، الشعب السوداني الكريم، لأنه من خلال هذه العمل الكبير الموجود في السودان نحن موجودين في هذا المنبر. والشكر موصول برضو لمنبر بتاع سونا اللي استضافونا في هذا اليوم. قبل خلوني أحيي عبركم، اسمحوا لي أن أحيي عبركم الذين يشهدون هذا العمل برضو الكريم، القائد عبد العزيز آدم الحلو وعبد الواحد محمد نور، هم الذين دائما بنلقى في ألسنتهم هذه الهم الكبير لتوطيد العمل القومي، القومية والهوية السودانية الأصيلة، والتحقيق مع السودان والشعب السوداني. أنا برضو بحيي كل شهداء هذا الوطن اللي من خلالهم، لولاهم لما كانت هذا المنبر. التحية لأسرهم والتعزية ليهم وكل الثوريين الموجودين على الوطن. شكرا جزيلا، لأنه عبركم نحن موجودين ونشهد هذا العمل الكبير. اسمحوا لي أن أتحدث بلغة أمي. Irǝŋ gǝ Rǝmwa, irǝŋ galbate, iga laingretna nili kali. Newian ŋoni lorldaiñ ekan pređ, ekan ziñawu, ndǝ ñage be i Sudan, ndǝ ñage be nain, ndǝ ñageo ekan ndwaŋ Sudan nano. Ñanne ole kina rota. Igaban ŋoni ŋen ŋanṯa taloga ole ikandri kina naldwatar. Na ŋen ŋo goneŋi, igaṯa tala pǝndr odiar, ekan si ñau ñonto te, ekan si niñau ñabǝge tano, ekan si ñau aliđǝr đaŋǝra nano. Ŋen ŋanṯa tala alga daltor aŋoni ekan yaŋǝra. Na anǝs nalga daltor isi, iga unda ṯa idan ŋer gafǝtǝndr ñwaŋ. Ŋen aŋani ŋomwarǝŋ gǝdaltu. Igaṯa ṯa Omwarǝŋ ger nda eŋen iŋi ŋirotnia ŋole gǝ Sudan, nole igi gOmwarǝŋ gafǝndǝ ño eŋen iŋi ili đǝl ñabǝlden ŋone pređ. Na ildi kana lur lëndr la wadi le donu, ildi lefe da junub. Ndr ŋundr laga fornu ño eŋen iŋi, eŋen ododo iŋi ŋi wardo nol gi rodnia, gi tadne i Sudan ŋundr laga fornu ño. Ne ga talo pǝtaraŋ eŋen iŋi, ekan si ñau ñaŋ pređ alǝŋǝre tǝr nano. Iđǝlǝm nana le naltuđi đaŋǝra nano. Ŋen ŋanṯa ṯa alɽwate ikol igi gǝmwarǝŋ. Aŋen ŋanṯa đǝmwarǝŋ aŋamiñađaṯe nëiñua lano alga for nëiñua. Nalgiđur ole ododo na ŋen aŋǝni ñare ñabagǝria ododo, na ole igi gǝ Rǝmwa algatođo orl naliđur com, na đamǝ netǝɽe algiđur lo lamiñađaṯe nëiñua. Na ŋen iŋi naliđur ŋi igabwaiñaṯa alo paṯr. Alo paṯr ndǝ ñagenwana liji, ñagenwana albatia, ñagenwana ŋen iŋi ŋamǝđa, ndǝ ŋen ŋam ñađwajǝđeɽo ñalo gukaiñ, aŋen ŋanṯa ŋen aŋamiñaṯe nëiñua. Igaban ŋoni ŋen ŋanṯa ṯa ole ikandr igi gǝmwarǝŋ. Na almaktab lëndr li lol gǝmwarǝŋ. Igaṯujinṯa ṯa ñeloge eŋen iŋi iŋandr ŋǝmwarǝŋ. Na alo paṯr lano ŋen iŋi ŋalǝnde andamǝtiar ŋen ŋwaiña nalboñar. Ildi gali leṯo, na liji loaiña lefarsaja ŋen iŋi worn. Ŋǝreṯr nano ŋen ŋanṯa ñagafǝn ñoŋ ñaganda. Na ñagiyaṯǝ niñano ndurṯu ñabwađi đǝnǝŋ. Iđi lǝmnan leta, lena alwata ŋen iŋi ŋopia, ŋen iŋi ŋaicia ŋwat ndurṯu. Lakin igagǝ ŋen ŋanṯa ŋen ŋamiyaṯe nëiñua ŋanal aŋduri. Na kain war ñaŋ liya, ñagande ŋǝmëɽria ŋoɽra. Ekan ñau kan ñage be barra Sudan wala ŋoni nain, wala Al Khartoum ŋoni com, ñagiđi ña kainana, ŋen ŋanṯa alnandr ole gandr igi aŋamiñađaṯe nëiñua. Na eŋen iŋi ŋamǝndǝŋ ñagaŋǝnjintǝña dwate aleza yer ña Danga. Na igal iŋirǝtǝ nano ŋen ŋanṯa ṯa yen ŋuŋ yen ŋantǝna aŋamiña aŋandamiña ijirni joŋen ŋo wono ororo igi geo. أخيرا التحية لإذاعة دنقة والمسؤولين اللي هم استضافونا برضو عشان نرسل رسائلنا باللغة الأم. شكرا جزيلا. طيب، شكرا.